Si Amang. Woi, si Amang. Kemiling. Si jano ba pao kesok nu, pol ba yo, jano ba pao? Dapet kesok dio, lok unu, lok jago apa, lok unu, jago unu ke. Bahan-bahan te bi abis kute, pecah kudam upa, barang-barang te bi abis kute. Lah, dak ku namen kalau. Oke, alau kemuk biak, iya, lu kan nepek nak selok nu. Oke, nu kalau nu pao muk. Keliak dio yo bi npek ku kute, yo cakap te kemuk dio ba. Dio kan kesok igai. Cuma masuk ku amen kesok uyo. Yo si, uku lok jago, keliak tun jago peyek, lakau. Cubo uku lok mendengah kulo, kalau si lok lakau kulo. Andro, ai, ko ba kesok nu ba coa si baik asai ne. Lah, cubo. Kalau jamu ada, coa si lebih lakau, coa. Sudah ba ko. Dio ba ko numbuk jadak-jadak pawai. Ada kute piak dam cuang je han. Dio kena ada pinang mi pio. La ilaha illallah, pucai rayo ko kemsok. Lah, si getai ko, buka maksud ne ko ya ba, ku ba lok jago, lok. Lah jano, uku lok jago, lok usaho, kecuali ku diem bae. Ha, dio modal 100 ribau, mok dapet 200, mok dapet kalau dapet ge. Sudo ba ko bogai de, jago, lok ba kesempatan tun de cigai mampu ne, ko jago, ite gi bi kayo, bi kayo. Lah coa si, uku ba namo dewek, coa ku nam diem ba uyo. Lah coa si masak kai, amen tuk anak tun alua uku tun saro, o, coa de. Ko lok bodong, bahasa tun. Hajo plek nu nano dagi. Ko nano hajo je. Moi ipe ko min kupon ne milau, ndek ne mesjid nano, moi ipe? Alah, milau ndek ne magea Batu Kayo, di ko antri nak muko bang gerbang Batu Kayo, moi ipe? Uku nano ba mi kekuat ku madeak, muno moi samping o nano ba tun mesoa kupon ne dapet gratis. Neker ku kunei ko buat muk daging padek te. Minoi te cuma nak di jilem bae, gango be tun melie te kupon, dapet daging men o bilai yo. Woi, bodong ko, biak bodong ne, ka kupon tak temok mini ba tun-tun coa mampu, tun-tun pesek, tun fakir miskin, anak yatim piatu. Ko lalau mini, la ilaha illallah, melek gitu. Melek keluarga ku nyewen ko wa. Lah. Wong kuat madeak ngen ko ya. Lah itu nam adeak, uku lalau lu sebelah sahu. Yo uku mikir mok kulo, ko beban ko yo, mok ko lalau, uku mikir. Kunyau uku suami, kunyau uku awei yo, amen lakau yo ku nak jago peyek. Lah si getai meselek yo kan hal wal jago peyek awei yo. Coa si masalah selek jago peyek, nyo coa masalah ne, itu bagi mampu. Han lo da tun coa de coa mampu jago peyek, gik kedau utung peyek yo, gik kedau utung ne? Lah, nada mbu yo lak dau utung ne tapi. Coa ku namen ko gik sebenea kebiak lok asai tun kepesek nak kelak ku. Coa si lok. Awei te kayo, keturunan kayo, beguno nak asai kebiak lok pesek nak. Si unu jano gen ne. Uku madeak ne jano gen masalah jo buka. Uku ba lok usaho, jano gen usaho ku? Lok ku kerjo nak ipe, uku coa ku nam. Bumai uku coa nam, kebun uku coa ku nam, dio coa ku nam, do niara tanggo coa ku nam, bangunan uku coa ku nam. Jano gi nam ku yo? Ko bodong, kenam nu lak bodong. Ha, ko tu ca. Dio lak bodong pas kenam nu. Alah, magea kupon mai do puce tun bilai rayo ajai. Alah, si ngok kupon kurban, la ilah. Bada tun madeak ne negaro dio nano. Do tun kayo nano mina kupon. Lah, kan gratis ya. Hoi, do gratis ye ba untuk, gratis ba untuk tun fakir miskin. Awak ne tidak mampu, anu janda-janda, jompo-jompo, pesek-pesek. Oh, lah. Ite kemuk nak dasei kedau yo kalah. Si nandi nani ba kalau uku tun memuah kalau kayak anu, ku makut coa si lain. Ni bukan pe mas kul ba. Lah. Coa si ne jenuoa ne. Coa si jenuoa dio ba, uku pek nak kamar kila lah. Si ba. Si kamar. Modus nu da, amen ko lalau min kino milau ndek na lalau minai bantuan, muas nu pah, jompo gelang pah. Lama tu kan beli ya. Uku bi meli getai ta ku meli. Lapis naruak uku nak nak muraman pasar o nano da. Ha, dio begadai ko. Lah coa naruak, tapi si nlik naruak nano suet, muak ne ipe dak ku bengen unu. Tapi ku ang nano, tapi ne caci o. Ko gadai da ubo, mako ku madeak ko bo. Gadai da. Oke padeak ku bo ko, woi. Ko madeak ku cara sekula de, ko da ubo ne. Lah, cigai ku namen karo do. Ko plek ubo, mot ku salau plek ubo. Lah uku mikir yo, nasib uku yo ba lok usaho yo. Do dapet kupon. Uku pikir saleak ruah idup ku yo. Ko saleak sesi yo, ku madeak nu. Toai te dapet kupon yo kan tertera yo. Yatim piatu. Ko yatim piatu coa kan? Mak ngen bak te gi ade coa? Ha, ubo ko da. Ha, pakir miskin. Ite miskin coa? Ha, stom te ade. Ha, motor te ade, umeak te dau. Lapen te ade, bajau te dau ues. Kian guno te la minoi. Ubo ko coa? Ha, wanita jompo, ko wanita jompo? Bodong ko tai deda. Tun padeak pio kute serba kekurangan, anak yatim pio dan segala hal pio, ko lalau minoi. Sepele keluargo te yo. Keluargo te keluargo terhormat. Lak karo ku coa ku namen, pokokne lak karo dio, bahan uyo bi tekukua bi modal yo. Ha, baik ko kemsok je yo, ko mlei tetanggo, dapet ko pahalo. Kunei ko jemoa je ba kesreng yo. Kesreng yo ba namen ko utung ne cuma 1000. Ha, baik ko mlei tebo api dolo jaga-jaga. Kunyau si kesempatan nu jaga dapet 1000 2000. Ko bilai tu usaho dapet nu ba 5 juta bilai, utung nu sekela kalo anak ke kebiak pesek nu. Cate nam semroai, uku coa nam semroai ko, kan awei o usaho ne ko, pelaminan ne ko, buat caci dapet sekian puluak-puluak juta. Lah uku jano cari kenam ku cari. Coa si masalah ne minoi ko, ai ko yo ubo bin lui tu usaho dio, ko coa kulo lui tu de dio, coa kulo. Alau lah bodo, alau ke kino milo dek ne nam ko. Jibeak senang minoi. Giliran ku madeak nasi oi ko minoi. Coa ku miliak ko yo kako, amen ko saleak tu ko saleak, amen ko benea tu ko benea. Uku coa namen dulu ian me kan mungkin nasib te beda terus, jano gian do. Oh, itu masalah nasib ya. Madeak ya ba ite ya ba gi mampu, amen te gi mampu, jibeak te mok hak tun, hok tun. Toai ne dio pikir cek ba hiu. Ite makanan dio jo kemuk dio. Ha, ade kute, jadeak ade kute. Gen ko, lala milo dek ne kinoi. Oi, ku namen gen ro ne madeak ke ko yo. Ha dio pokok yo, semulen tuai ko. Agar-agaran ko yo semulen tuai, uku coa nam nikeak kena lok belakak ko yo senang. Keluargo dau. Minoi, ceding minoi. Gen ko sih. Pokok ne yo kesreng yo be. Ko kemsok, ko mlei kute ara-ara tu de. Samping umeak ade lah memui, samping lo unu lo seren. Ko lok nubo ne, nubo ne ko. Rasa si mungkuan ke caci. La ilaha illallah, ko biak bodong. Bodong, bodong, bodong yo. Bodong ku menang uku yo. Pe ku bak semua ko di be. Iyo bae, amen ko madeak masalah do uku mulai ku au. Amen ko lok nikeak, nikeak. Coa si melakak, ko lok melakak, uku lok nikeak no, macam nano ko coa lakau. Au, uku lok nikeak yo bae, ko lakau. Dio saro ne nati o belok, uku melakak ko lok mlei caci dah. Cok sini ambil caci. Amen ko nikeak coa lok caci. Pokokne uku coa namen, uku lok usaho dewek, uku coa lok tegantung ngen ko ye cigai, coa lok minoi ngen ko cigai. Coa ko tegantung ngen uku ah, uku kulo tegantung ngen bak mak. Warisan bak mak yo dau. Ko sekue lah utu pesek deh. Ite ba menikmati hak-hak warisan yo sesamo. Ko kabiak lo ade bodong. Lah ade tadi di minoi. Nah ade tadi di minoi. Iyo ko. Ko bak ko tebito ngen mak pada aja rino berak. Ko bak mak bisa ade, ko ba mak nadeak ko lok jaga, cubo ba. Tapi mak madeak anu, nadeak bak kan nadeak asuak ni gilo lok usaho o, lok jaga o be ja masalah. Emang bak madeak mak sampai semelek asuak nu, asuak nu kan arti ya be ja masalah. Letak ko cepat ambil no, ku nano o bi nana nado nado kesreng yo. Ade ngen uku kilo. Neker ku gaulah ku ambil, maksud ku yo ne. Gimana sih semelek ko, ku namen ko kacau ko, tapi arti terkenal, uku ya arti terkenal. Jabat ku madeak asuak nu terkenal, asuak nu dau caci, au kuman, ku namen ku yo cuman. Lati ku cik luka lok kerjo jano ke coa ku nam, ku madeak ade uku jano ku coa ku nam, do ba nam ku ngesok. Ko bodong, ko bodong, ko tingea ko menikmati, gak lo nu menikmati. Lok ko muk jadeak toat, wah ade jadeak toat, jadeak toat di o. Lok ko muk cugigi, cugigi ade di o. Kiko tu kan kunei ko nau ya baik ko mukua tun di kesreng. Seku asal benar di. Lah tu madeak kan ade unu kan tetanggo, ade Ibu Mira kan, ade ba unu jano gen ne. Beyek ku baik padeak ne, cuma mendengar punya promosi ne pek Facebook. Memang si baik beyek nu o. Coa si meliu Ibu Mira ya. Cuman cao ye, cao ye, ko kan mampu. Ulah jaga mesoa ribau duai ribau, ala ko mesoa de luyen. Yo, Ibu Lidia bi mesti kan, anu bi mlei caci telabelas ribau kan. Ah keno ade be ko ade Ibu Lidia, ade baik kum doon ne. Ah jo pasti nenukuan lebiak. Dasi padeak mate ne ngeluar padeak baik kan. Coa ko bodoh sesi coa ko nak miliak ketuk. Lah milih nadeak, amen nadeak si padan mun kiro madeak, Ibu Lidia madeak, madeak dio dah. Au cabok ni nanas, mungkin laki ku si be madeak kulo kan, uku menea. Uku coa ku namen kulo la menea dio, bis do belanjo kute abis, bi dau caci sedio, kuda sotos ribau dio. Abis kedau caci, kenapi ye. Ko kan madeak caci tekan dau. Hang o guno dua lama, dia milo mendek nak uyo baik nak guno. Baik ko om ne ade positif ne gak te. Inti ne o ite yo kan kayo. Ha, tai kayo di bak ko ne pek o, kebiak lo pesek ne. Kalung loi pek ku nak nyin matai ba. Ha, kempas dah lak mok bantuan ini. Ko apa captain kalung loi nu o. Ha, yo ko bi puah igai bilai rayo yo. Ko lala mok kupon anak sapai anak kambing di o. Nyawei na ku ulo. Zi ku aku madeak ada kan amen unu o mok kupon para cicin ba, kalung o dan yang bajau bubu apa pakai bajau uyo baik. Kepada uyo pakai bodong dah. Ko pia bodong dah ko ah. Lo lihat tu. Ko ade nak pakai bajau bubu baik, aku bajau bubu uyo baik, dah guno dapet ku kupon tapi ade banyak bulo ade guno laut tu dah guno. Oi, oi, te bi la te muk daging kambing sate, ala te mu pasar buka sate. Mau belah ribau dapet kambing. Ala te muk bakso dio sapai. Kesiga keluar numbuk. Lomut lawan. Ku yo lok usaho dewek. Memandang ko lok usaho dewek. Hoi, usaho yang ade keliak. Meda usaho tau je ba. Kunyau ba tetitik dau o sila jaga, dapet ribau duai ribau. Jibeak ko mok kelulo kesempatan ade di titik di jaga.